বাবাদের ঔগো মোর নিজর মামাগো। আর আমি হাব্বি ঔ বেইবুনি লাগরা। তে মামাই মাতলো, আরো আমিও আগেত্তোও মানে ডান্সর লগে আমারতার আছে, যোগাযোগ আছে, আমি নিজেও ডান্স কররাং, তে মামাই মাতলো। গিরিগিথানি, আজি 11th নভেম্বর, আমি কমলশো টিমহান বরলুতমা রাসমেলার প্রথম দিনে, প্রথম সন্ধ্যায় আমি উপস্থিত অসিগা। কিয়া বুল্লে গিরিগিথানি, আজিকার দিনেত্ত এরে বরলুতমার রাসযাত্রা এহান স্টার্ট অরহান। হান্তে আজি বিভিন্ন ধরনর সাংস্কৃতিক প্রোগ্রামলো এরে অনুষ্ঠান এহান স্টার্ট অয়া যারগা। কিয়া বুল্লে ত্রিপুরা রাজ্যর এই বরলুতমা এ ফাম এহানাত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর মহারাসলীলার প্রদর্শনর যেহানাত তিনগো মালঠেপ আছে একলগে, ত্রয় মাণ্ডপ, ঔ মাণ্ডপ ঔহানাত রাখাল নাচ বারো আমার রাসযাত্রা অর। হান্তে ঔহানাত এই 11, 12, 13, 14। সো, এই কন্টিনিউয়াসলি চারিদিন ব্যাপী প্রোগ্রাম অইতই, লগে লাস্টর দিনে রাসমেলা অইতই। হান্তে আজিকার দিনে এপেইত হোলি পারফরমেন্স আহান অনিত যারগা, ঔহান আমি গিরিগিথানিরে দেখানির কা আমি আহেছি। যেহানাত আমার জাতর, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর নিঙলশৌ, গাবুরাপা, পুরিজেলেই মিলিয়া ঔ প্রোগ্রাম ঔহানাত তানু পারফরমেন্স করতাই। হান্তে গিরিগিথানি, আহো যিকগা ঔপেইত। গিরিগিথানি, এবাকা আমি যেহান মঞ্চে হোলির পারফরমেন্স আহান দেখলাং, ঔ শৌতা আমি, এবাকা মোর লগে আছি, আর শৌতার যেগো টিম লিডারগো, আমার বিদ্যাধন সিনহা গিরক, তা আছে, তার নেতৃত্বত আজি এরে এমাটিক হবা পারফরমেন্স এহান অয়া গেলগা। হান্তে এই বিষয়ে আমি টটারতাঙাই। গিরকরে থাকাত জানাউরি, এমাটিক হবাকো পারফরমেন্স এহান করলেহান, শৌতারে দিয়া করুয়েইলেহান। হান্তে এহান কিসাদে কুম্পা স্টার্ট করেছেতা? আমার হালাহালি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ললিত কলার সদস্য হাবি আমি এতা। তে আজিকা প্রায় 4 বছর ধরিয়া এই হোলির পারফরমেন্স আমি কররাংতা। মেইনলি বসন্ত পূজাত, মানে বাসন্তী পূজাতে আমারতা হোলির প্রোগ্রাম অর, প্রায় চারি পাঁচহান বার্তন থার, চারি পাঁচহান আমি অনুষ্ঠান কররাং। এই 5 দিনেই আমি অতা বিভিন্ন প্রোগ্রাম, এর মধ্যে আমার হোলি প্রোগ্রাম মাস্ট থার। এহান ইলতাই আমার হালাহালি ললিত কলার পক্ষত্ত করানি। হান্তে টিম এহানাত হুরকাং শৌ আসি, ডাঙরতাও আসি, নিঙলশৌ আসি। হান্তে এরে শৌ দিয়গি এমাটিক হবারে তানু ডাক বাজিলা। হ্যাঁ। এহান তানুরে ট্রেনিং করুয়েইতে কতদিন সময় লাগিলতা? না, সময়তে পয়লাত্তই মি আসিতা। মাতে তাঙর ভিতরে হাবিরাংতে এই কলাহান না থার নাই। কিছু জন্মগত প্রতিভা থার, এতা ঐশ্বরিক দানহান। মাতে গাঙে আত মাঝে যত শৌ আসি তার মধ্যে দিয়গিরাং পারফরমেন্স এহান পেইতৌ এহান মোর ধারণাহান আছিল এবং ফলপ্রসূ অইল। তাঙরে দেখা দিয়াই তাঙি পটকো হিকে পারলা। তে তাঙি আজি 4 বছর ধরে কিন্তু আরতা হুরকাং ইতে তরি তাঙি করতারা। আচ্ছা, আমি তারাং যাংগা। বাবু, তোর নাঙহান কি নাং মাত? মোর নাম বিদ্যান সিনহা। ওকে, তি 4 বছর ধরে কররগো। তো তোরতে এবা বয়স কতি বা 4 বছর আগে তি যেপা হিকলে ঔপেই তি কিসাদে মানে অর, মুরগত আইডিয়াহান তোর আহিল যে মি এরে হোলি নাচ এহান করতৌ? ফার্স্ট টাইম মি 11 ইয়ার ওল্ড। আর ফার্স্ট টাইম ইতে এনে হোলিতে গিয়াছিল, দেখিয়া কানা শুনিয়া আস্তে আস্তে হিকানি করতে। ওকে। সো, মি আরাক আগরাং যিতৌগা, তি তোর এক্সপিরিয়েন্স সম্পর্কে আমি শেয়ার কর। এক্সপিরিয়েন্সহান, পয়লাকাই আমার অজাগো অইল যে আমার জেঠু বিদ্যাধন সিনহা। তো আমি পয়লাকাই জেঠুর চিন্তাধারা অনেক আবকচা চিন্তাধারা। তো আমারে হাবিরে খমকরি আকদিন ডাকিয়া মাতলো যে শৌতায় হাবিয়ে মিলে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর যে কালচারাল যে ডান্স এলা হাবি, তুমি আজিকালিকার শৌতা তো দুরেইয়া যিতারাগা। হান্তে হাবিরে ডাকিয়া তিলকরিয়া জেঠুয়ে উদ্যোগহান নিয়া আমারে হাব্বিগিরে বহুয়া, 7 দিন মাদানে টাইম আহান, খানি হিকিক, খানি হিকিক করে করে। পয়লাকার বছরতে আমি মাতিয়াও আমি নোয়ারলাং তিলনি। পিছেকার বছরত তো কোনো মতে তিলইলাং, তিলয়ার পরে ইতে ইতে আজি মোটামুটি 4 বছর অইল আমি পূজাত নাচরাং, হোলিত পারফরমেন্স কররাং। ইভেন আমি বাইরেও গিয়া ধর্মনগরে পারফরমেন্স দিয়া আইলাং এরে রথে, আর এমতাগাতের নাম শিলংয়েত্ত বার্তন দিয়াসি পূজাত যানার কাজে। তো এহানে আমার জেঠুর মানে প্রচেষ্টা, যেহান আমি আজকে এতাত উবাইছি। আমার নিঙলশৌতাত যিতৌগা, হান্তে মি তোরে আংকরানি চাউরিহান। আজিকার সোশ্যাল মিডিয়ার জমানা এহানাত এমাটিক ডিস্ট্রাকশন আছে। ঔ তারপরেও যে তোমার মাইন্ডে জিনিস এহান আহিল যে আমার জাতর কা বুলিয়া এরে ডান্স পারফরমেন্সহান করানি বুলিয়া, এহান কিসাদে আহিলতা থট এহান বা কিসাদে অনুপ্রাণিত করলাইতে নিজরে? আমারে যেগো বাবাদের ঔগো মোর নিজর মামাগো। আর আমি হাব্বি ঔ বেইবুনি লাগরা। তে মামাই মাতলো, আরো আমিও আগেত্তোও মানে ডান্সর লগে আমারতার আছে, যোগাযোগ আছে, আমি নিজেও ডান্স কররাং। তো মামাই মাতলো, খানি খানি করে টাইম দেই বুললো, আর আমিও, হাই ঠিক আছে, ঠিক আছে, পয়লাকাতে খানি হিনপেইলাং, এপাতে আমারতাই হারৌ লাগের, আমি নিজেতে আও। হবা কথা, হান্তে মি এরেহাত আংকরানি মনেইতৌ যে তুমি ইয়াং জেনারেশন এহানে, আরতাও তোমার দিকে যেতা ইয়াং জেনারেশন আসি, নিঙলশৌ আসি, মুনিশৌ আসি, তানুরে তুমি কি মেসেজ আহান দিতারাই এরে পারফরমেন্সর পরে? হবা লাগের, নুঙেই লাগের, করতে করতে তাঙরতাও বাবা আমারে দেখিয়া তাঙিও মাততারা, আমিও আহিক দিদি, আমিও আহিক, আমিও মাতরাং, আহেই, আহেই, ঠিক আছে, করতাঙাই আহেই। ওকে। আহিতারা। সো, গিরকরে মি এবা আংকরে যিতৌ কোয়েশ্চন আহান, ঔহান ইলতাই আমার এরে ইয়াং জেনারেশন ঔহানরে এসে হবাকো বন্ডিং আহানাত বাধিয়া হদিয়া তি এরে গিরকে এরে প্রচেষ্টাহান চালাসেন, হবাই য়ারিহান। হান্তে আরতাও যাতে বিভিন্ন জায়গাত আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যেতা আসি, তানুরে তি একত্রিতভাবে আগবাড়িয়া আহানির কা বুলে কি মেসেজ আহান দেনি পারতেই? মোর অনুরোধহান থাইতইহান আমার জাতর যেতা সংস্কৃতিপ্রিয় মানু বা সংস্কৃতিত্ত দুরেই আছি, তাঙরাং মোর হেইচাহান থাইতইহান যে আমার জাতর সংস্কৃতি এতারে ঙালকরানির ক্ষেত্রে, এহানরে দরিয়া থনার কাজে নিজেত্ত খানি উদ্যোগ নিয়া শৌসুমারারে এগদে খানি মনোযোগ দেনার চেষ্টা আহান করানি থক। কিয়া বুল্লে সংস্কৃতি নেইলে মানুগরতা অন্য কোনো স্বয়ংসম্পূর্ণতা না থার। সংস্কৃতি ঔহান হাবিত্ত ডাঙর ব্যাপারহান, সংস্কৃতি ঔহানে মানুগরে স্বয়ংসম্পূর্ণ করিয়া তুলেরগো। তা থকয়া হাবিরাং মোর হেইচাহান থাইতইহান যে সংস্কৃতি ঔহানরে না পাহুরবাং, ঔগদে মনোযোগ দেনার ক্ষেত্রে খানি মপারা সময় দিবা। ইয়েস। সো গিরিগিথানি, হুত্তুমে হবাই য়ারিহান, হাই কথাহান, আমার গিরক মাতলোহান, আমার সংস্কৃতিহান আমার পরিচয়হান, আমার কালচার এতারে আমি ধরিয়া থনাহান বহুত দরকার। ঔহানর কা বুলি আমি হাব্বিরাং হেইচা করিয়ার যে আমার জাতর যেতা নিঙল, গাবুরাপা, পুরিজেলেই হাব্বি আছি, হাব্বি আয়া যাতে এসাদে পারফরমেন্স করানি, হুত্তুমে বহুত প্রশংসনীয় পদক্ষেপহান এহান। আমি হাব্বিরে থাকাত জানাউরি, বারো আজিকার প্রোগ্রাম চেয়া আমি বহুত হবা পেইলাং। আমি আশা করি আমার দর্শকবৃন্দ হাব্বিহান হবা পেইতাই, ঔহান বুলি আমি হাব্বিরে থ্যাংকস, ধন্যবাদ জানাউরি। Thank you so much. গিরিগিথানি, মি আশা করুরি আজিকার এরে হোলির পারফরমেন্স এহান আমার নিঙলশৌ পুরিজেলেইতাই আরো গাবুরাপাই করলা এতা বহুত হবা লাগিল। মি এবাকা তানুর লগে জাস্ট হুরকাং করে ডিসকাশন আহান করতৌ তানুর পারফরমেন্সর বিষয়ে বা তানুর এরে থট এহান কিসাদে আহিলতা, এমাটিক হবাকো তানু হোলির পারফরমেন্সহান করলা। সো আহিক তানুর লগে টটারিক।